ဗမာစကား တတ်ချင်လား၊ ဗမာစကား တတ်ချင်ရင် ဒီဗီဒီယိုလေးကို အစအဆုံး ကြည့်လိုက်ပါ။ Assalamu alaikum, kenaso? Alhamdulillah, aññí bála así. Aijja eggúa onorálla endilla hás video loiyaré házir ói giyé Miyu Online School or torfóttu. Aijja dase hotá hoiyúm de, zibá niki añára eggúa platform kúlli, yar age yó video mazé hoilam de asé, Bormís foráibolla ar Bormá hotá cíkaibolla. Tuáñttu zudi Bormís hotá, Bormís fonná zudi cíkito mone ódde tákile, añárar platform ottu asé, easy goríyaré tuñí cíki faribá. Ar dase kissú main hotá dase onoráre share gorá foribó hámaka, onorá to fonná cíkiba, hín keéngorí cíki loibá de. Añára hondilla mastor loiyaré fonná foraiyum de. Añára dase mocora goríyaré dase 10-15 wa mastor dase guide gorír, sobsete bála bála memaza ókkol zane de híndilla mastor ókkol, aró including zibá niki mastor Solim bái asé, mastor Solim báiyoré dase add gorá giyé teacher hísafe. Ar main hotá óilo de mastor hínoré añára keéngorí solaiyum. Onorá zudi ítara fonná foraddé ói tákile hítarar ekkán hóros diya foribó añáráttu. Hóros bólte hítarar MB fúrabó, dhoilla bodhoilla dase hítarattu face gorá foribó ziníc ókkol loiyaré. Onorá zudi easy goríyaré fonná foraddé ói tákile. Hétolla bóli añára dase ekkán mocora goríyaré dase ekkán fáisala niya lagi. Hé fáisalagan dase onoráre share goríbolla e video wa bana zadde. Fáisalagan óilo de endilla ya, eggúa fua zudi admission loito saádde ói tákile, first admission or cómot dase 1000 gua thiañ dase pay gorá foribó. Ar fottí mace mace dase 500 thiañ dóre pay gorá foribó. Hín dase ki goijjón de ói tákile, añára ziín niki mastor guide goijjí, 15 zon óitoba 16 zon, híinoré dase beton hísafe dase añára mastoror monnán kúci ófan dase añára hádiya hísafe dase híbaré híndin beton hísafe diyum. Kiyólla híba zudi mehénnot goríyaré ham gorédde tákile hámaka añáráttu yián daitto asé de híbaré beton donnán. Zuicce beton nofádde tákile besaráin keéngoríyaré onoráre cíkabó, tuñí eggúa sinta gorí soó. Eggúa video banaiyaré ze onorár hañsé dibou, dhoilla bodhoilla problem face gorá foribó, dhoilla bodhoilla dase ziníc kina foribó. Toi tuñí zudi aijjó admission no lodde tákile añáráttu prai fees di diyaré dase kuri ací zon fuain dase admission ói giyé goi. Tuñí zudi aijjó admission no lodde tákile personally contact óiyaré dase ki loi félo tuñí admission loi félo, register ói zagói. Register óiye de tákile dase tuáñr class cúru gorá zaibo. Tuñí dase hon class dóri hon class foribá de, ek class dóri só class foijjonto hín dase eggúa class choice gorí lo. Tuáñlla dase honnúa perfect óibo de. Ar ekkán onorár hañsé offer hísafe dase, free advice hísafe dase loit faribán. Onorá ziín niki Bormís teacher ókkol asó, ze zeçé asó, hín dase contact óiyaré tuñí dase eggúa subject loi faribá. Tuñí ze class forái faró hé class, zuicce háli tákedde tákile subject híba tuáñre diya zaibo. Tuñí zudi eggúa Bormís teacher óitoba fuaindóre fonná cíkaito mone hoilé hámaka dase tuñí personally dase contact óiyaré aiyó. Ar tuñí zudi Bormís hotá zano de tákile yó añára loi ar hámaka contact ó, tuáñre dase Bormís hotá cíkaibolla dase eggúa subject diya zaibo. Tuáñre yó dase teacher or list or mazé add gorá zaibo. Aijjar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.